Panotti in circa di scambià, à volti patriotti, valuri à acquistà, un sognu citadella, un vulia stancià, un'idea zitella di tempi e tempi fa. Allora, bonghjornu. Sò vinutu oghje per parlà di una raccolta di puemi di Laurent Cavalié, chjamata Lenga. Laurent hè un cantadore, pueta, artistu occitanu, è hà fattu parechje raccolte di testi è di canzone tradiziunale, è dinò hà scrittu puemi uriginali. È tandu ci s'eramu scuntrati in Balagna, quattru o cinque anni fà, durante un festivalu chjamatu Rhizome, chì era statu urganizatu da Laurent Billard, un omu impegnatu assai in a vita culturale balanina. È u festivalu Rhizome avia cum'è scopu di mette, di fà una leia trà culture minuritarie o regiunale, diceremu, di Francia, è c'era per u più artisti è militanti culturali brittoni, occitani è corsi. È nanzu di ghjunghje à u Parcu di Saleccia, avia dettu Laurent Cavalié chì li garberia assai di pudè, di vede a so opera tradutta in corsu. È tandu aghju vistu una pussibilità di fà un travagliettu interessante è aghju cuminciatu à traduce uni pochi passi di a so opera Lenga, ch'ellu vulia prisentà quand'ellu vinia. È à l'iniziu era simpliciamente pezzi, estratti corti tradutti da pudè prisentalli durante u festivalu. È emu fattu cum'è un cuncertu, diceremu, postu chì ellu hè un musicante di prima trinca, è c'era Laurent, un artistu è cantadore brittonu, ed eiu, è avemu fattu cum'è una pulifunia, eiu lighjendu solu è l'astri dui cantendu è sunendu i so strumenti. È una pulifunia à trè lingue, trà u brittonu, l'occitanu è u corsu. È, bon, tandu, dopu à stu scontru, ci simu messi d'accunsentu per cuntinuà u prugettu. È aghju cuntinuatu eiu à traduce Lenga. Allora, Laurent hè, cum'è aghju dettu, hè un militante culturale, hà fattu assai per sviluppà a cultura è a lingua occitana inde tutta l'Occitania è ancu in astrò. È hè dinò un musicante di qualità chì sona l'urganetta, hè un cantadore tremendu. È arreca assai uriginalità in a so opera, ghjuvendusi di strumenti appena custruiti è fatti da per ellu, per esempiu, piglia un mastucatoghju di sumere è strufina un steccu di legnu nant'à u mastucatoghju, nant'à i denti, da fanne un rimore tremendu, è veramente chì eiu ùn l'aghju mai intesu cusì, hè qualchissia chì ammaestra daveru a so manera di sprimesi è di, è di creà a so opera. È u latu musicale hè qualcosa d'impurtante, è ci hè dinò u latu, diceremu, linguisticu chì m'interessa à mè, è allora ind'è Lenga ci hè qualcosa d'interessante chì eiu trovu, chì m'hà datu a voglia di cuntinuà è veramente di finisce u travagliu di traduzzione, hè chì truvemu in a so puesia versi è un estru cù una vicinanza è una fratellanza accertata cù a puesia corsa, anziana, antica, tradiziunale è muderna dinò, è dinò ci hè una manera diversa di prisentà li stessi temi, li stesse prublematiche. Per esempiu, parla assai di a lingua, di a perdita di a cultura, di a tradizione, di e leie trà a ghjente chì sò più, chì sò menu forte, cù u tempu è a mudernità, è di a piazza di a lingua, di una lingua chì, di una certa manera, raprisenta u passatu è a malincunia, è ma chì dinò ùn vole perdesi, è chì fermerà fin tantu ch'ella fermerà ind'è e mente. È què hè piuttostu u latu vicinu chì no pudemu ritruvà ind'è a puesia corsa, è parla assai di tradizione, di a vita tradiziunale, è ma ci aghju vistu qualcosa chì eiu ùn aghju micca trovu spessu ind'è e puesie nustrale. Per esempiu, parla assai di cucina, di cibu, di a so mammone chì cucinava, è dinò di tuttu l'ambiu culturale è puliticu occitanu, per esempiu, di qualchissia chì parla, Laurent parla assai di Catari, è di sta parte di a storia occitana chì ancu oghje, cum'ellu dice, ferma impurtante ind'è a memoria è ind'è a mente di a ghjente, ma chì in Corsica forse ùn avemu micca. Eccu. Tandu, bon, ciò ch'aghju da fà, aghju da leghje uni pochi passi di Lenga, l'aghju da leghje in corsu, postu chì l'occitanu ùn u parlu, u possu leghje appinuccia, ma ùn u vogliu micca struppià, tandu m'aghju da tena u corsu. È allora, a racolta hè in trè lingue. Ci hè a parte occitana è francese, chì sò state scritte da Laurent, è eiu aghju fattu a parte in corsu. È ciò chì era interessante dinò in u travagliu di traduzzione, era chì eiu mi sò arrembatu nant'à u francese per fà a traduzzione. L'occitanu hè una lingua troppu alluntanata da u francese, da u corsu, per veramente pudè traducela direttamente, ma certe volte ritruvavamu ind'è l'occitanu radiche è forme chì sò più vicine da u corsu chè da u francese, è tandu mi sò arrimbatu assai nant'à u francese, aghju sempre circatu di travaglià dinò vicinu vicinu da u testu occitanu, postu chì certe volte c'era un ponte direttamente trà u corsu è l'occitanu chì era pussibule. Eccu, allora, Lenga. A lingua nostra meia hè una canzona ritinuta, strumbitteghja à l'ingrentu, ma a mo carne ammurtisce u so chjarore à l'arechje. Ghjè una litania chì chjama in u bughju ciò chì nè ùn cresce è nè ùn crepa, chì campacciuleghja agrunchjatu è chì hè nostru è chì hè meiu. A nostra lingua meia hè un acitu tardavellu d'uva austina. A mo lingua nostra hè un curtellone. Mammone porsa u pulastru a dumenica da mane è e mo manucce di zitellucciu stringhjenu cum'è ponu e zampe tremulante. A curtellata, l'ultima frizzura in mani d'un maschjettu, ci hè quì a vita stessa. A lingua meia nostra hè una vibrazione chì face spampillulà a mo pelle. È vecu u sangue chì scorre in a frissoghja calla, a buchja di civolla è a candella caghjata nant'à a tela incirata. Da tandu, a mi provu à guardà u mondu à artezza di tavulinu. A mo lingua nostra sgrignirà l'apparenze è scaverà, perdi u bufunime ammutulitu di u mondu suttanu. Si lamperà à mezu à u rimore mutu d'u locu, sterà à senta u tazzu di i morti. A lingua nostra meia hè un timpanu, batticore di cunfittura di chjarasge. A nostra lingua meia a lamperaghju d'isula in isula. Ùn ci hè bisognu di ponte, o allora una vergarella di rocchi acquaghjoli, da fassi sente da l'astre lingue di canzone secrete è lingue mute in i carrughji assulanati, impastughjate da u pesu di e duminazione. Mi senteranu. Solu m'abbasta u piacè di un brionu tamantu. A lingua meia nostra hè un perfumu d'agnellu sottu à a so crustula di sale. In a mo lingua nostra, chì ùn capiscenu più i mei, ùn ci hè nimu per circà un pelu in l'ovu di a muralità. Serenu, travestiscu a vita à boline più, in una gioia di solitudine tragica. A lingua meia nostra hè un abbandonu inzuccheratu è salitu di frutti è di carne infurnata. A mo lingua nostra hè unu di l'odori chì a morte pò piglià. Quella chì mi ferma hè quella di l'acqua bullente chì ci s'incrocia u pullastru porzu per u megliu spiumà. Un distileghju di pullastru mortu. Una lena lantigogna chì mi cola in bocca è civra in faccia à a mudernità. A nostra lingua meia hè una visione scavapozzi, nichja ind'è u bughju, ind'è mè stessu, ci attinghje fiure è mondi chì tutti i bughji s'assumiglianu. A lingua meia nostra hè una manza di piume di pullastru in a corte, a dumenica à meziornu, silenziosa. Quì ùn ci hè più vescu assassinu, ùn ci hè più croce bianca ficcata in core à l'amore di l'omi, ùn ci hè più stragi. L'odore di i fugaroni ùn fà più dimora in paese. A puzza di l'armata di piduchjoni, andacciani disgraziati in cerca d'una piazza in paradisu, ascelle, merda, scrachju in corpu à l'ingannatu ghjuvanottu di u locu, u perfume d'omi sarbatichi è brutti s'hè svanitu. U silenziu signureghja. A mo lingua nostra, a zerga, ùn l'averà micca cantà. Carcosa ci tuccherà à truvà. A lingua meia nostra tuvuneghja u tempu in diagunale, liberata da u pesu di u so usu, staccata da e realità di u tempu prisente, si spanna in un spaziu di tempu imbulighjatu. A mo lingua nostra vurtuleghja a so storia in un brodu lebbiu di suppa sempiterna, in fondu un pocu appiccicata, ma sempre gustosa. A lingua nostra meia hè un suspiru sarbaticu è inzuccherata di grassa d'anatra. A lingua nostra meia hè un mostru cù bracci à buzeffe, una manza di diti ranfiuti chì s'afferranu à l'idea cumu si faci à ciò chì ferma. Sì carcosa ci manca, pocu impreme, simu valenti, carcosa inventeremu. S'ellu ci hè biotu in l'edifiziu, pocu impreme, simu valenti, l'impieremu d'idee nove. Sì a mimoria hè tuvunata, pocu impreme, simu valenti, l'accunceremu d'imaginariu arrubatu à i granti paesi di i populi chì a si sò francata. Basta chì e nostre granfie ùn straccinu micca u pocu chì ci stà. A mo lingua nostra hè una nascita senza fine per accuncià i seculi. Hè una tracciata interminabile, una campana à martellu chì ti porta di u mondu. A lingua nostra meia hè una candeletta per di u turchinu, un rispechju per di u sole. Per ciò chì hè di l'universalità, averà a pratesa mudesta di u ghjerbusu, nutrì u mondu è curà e mucature di a storia. A lingua meia nostra hè un sognu discitatu, un sognu guerciu chì t'aggranfia i capelli, t'entra in a carne è ti dà l'abbriu per u sartu, per l'ancata o per u vistigà di carchi andati, chì i cunii, elli, ùn anu micca sminticatu. A mo lingua nostra hè un sussinu di peve rugallu chì chjama a realità di u to mondu. A nostra lingua meia martilleghja u mondu in lingua tamburu, chì u ribombu giranduleghja in capi urtulate incerte, senza penseru di carchi ripa, attraversa i mondi visibuli è invisibuli, chì si dicenu è chì ùn si dicenu micca. A lingua nostra meia hè un fumicheghju di salvia, nè salita, nè inzuccherata, appena tepida, per annebbià a regiò. A lingua meia nostra hè un frighjulime cagiatu di baccalà salitu. A lingua meia nostra hè un brusgiamentu di carnavale chì face cascà e mascare, quella di i curpevuli senza faccia quant'è quelli chì si dicenu e vittime. A mo lingua nostra hè un aspru mischju di sudore, da manu in manu, in a farandola induve a batteria regge u mondu è ci discioglie e duminazione silenziose. A nostra lingua meia hè a fermentazione chì svia. U carbonu, l'acidu aceticu è l'ovu fragicu stanu accantu à u muscu di u fruttu tinutu cusì caru. A mo lingua nostra hè un untu, mi pare, di i pensamenti verticali, di e figure chì scorrenu da quassù. Ùn passeranu micca, ùn passeranu micca per a mo pelle. A nostra lingua meia ùn parerà micca u sole à u zenitu di a gloria di ciò ch'ella era, ne manca una à dì. Si tenerà luntanu di e vanità pumpose di l'ultimi di i vinti, prestigiu di poca roba. À u sole, semplice, malgradu i ghjorni di marinu, lascerà i fichi siccà nant'à i ghjamboni. A cagione ti face miraculi di zuccheru è di perfumu. A nostra lingua meia si ne và à caccia, sbuscherà un salvaticu me antenatu è u si dumerà. Ci n'anderemu per una cavalcata scatenata per e nostre urbanizazione mentale, l'acconciu di i nostri lochi interni. Mi frastorna qualcosa, ch'ellu ùn sia una ghjallina, u mo antenatu, chì ùn vuleria mancà a corsa scema. A lingua nostra meia ùn serà cà una canzunetta più leggera, u balsamu più fine ch'o possi appruntà da porghje à i dulori di i mondi culunizati. Solu calchì nota essenziale, senza pampana, spugliate di tuttu esutisimu. Calchì granellu d'uva per i venerecci succhjosi à a friscura riparatrice, un vesperu sottu à a sciappittana settembrina. A mo lingua nostra s'assumiglia à una lingua di più, spugliata da u putere di a multitudine, ma putente di a sulitudine di u pueta. À l'intornu di a lingua nostra meia s'affaccendanu omi bruste, sò in l'attesa di un brusgiu maiò, pomi sottu à e cenere di e parolle. Eccu, Lenga di Laurent Cavalié, è speru ch'avete ritrovu cum'è mè tuttu ciò chì ci aghju vistu nentru, è st'andatura trà tradizione è mudernità, chì, cù temi tradiziunali è una lengua, scusate, una lingua chì si parla sempre più pocu, di mette in un'andatura di una puesia muderna, cù neulugisimi è temi cuntempuranei. Eccu. Erami ghjuvanotti in circa di scambià, à volti patriotti, valuri à acquistà. Un sognu citadella, un vulia stancià, un'idea zitella,